तो संगवारी हो, हमर छोटे बीबी ह, देख सकत हो, काय बनात हे संगवारी हो, रस्सी नहीं है तो रस्सी बनात हे, देख सकत हो, जुगाड़ करके। काय कहत रहे? बगिया बनाबो कहत रहे जाम के। बगिया? हाँ। अरे आज संगवारी हो, हमर हड़िया देख सकत हो, एमे काय फिटिंग हावे, नल फिटिंग। तो काय करबे, हमरेच मन के घाटा है, देख, परिया फेंकत ले ज्ञान पक जही, लेकिन एक ठा पेड़ के ला तो खाए नहीं सकन, तो अतका के ला का खा सकबो। तो एला घर लेबो कि कहाथस ना? हाँ, और हमन आए हन, हमन पैरा ले आए हन संगवारी हो, कावा। तो चिरहा चिरहा हावे और बहुत गिरही के ले का हालत होही बता? बहुत बुरा हालत होही घर के। ये फुग्गा सही फुलाथे संगवारी मन, तो एला निकालबो ना। और पति है ना बहुत कंजूस है संगवारी हो, तावा नी लानत रिहिस हे, काली लानिस हे ये दे। हेलो संगवारी हो, हमर दुर्गा भगत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप मन ला स्वागत है संगवारी हो। और अभी बजत हे सुबह के 11 बजे संगवारी हो। और अभी खाना वाना खायन संगवारी हो, मैं तो खात रहेंव। और काय कहाथे, मोर दोनों डौकी मन तो आ दे। अभी मोर बड़े बीबी हा काय कहाथे, भात साग निकालत हे अपन बर, और मोर छोटे बीबी हा तो खा डरिस हे संगवारी हो, खा डरे ना, के थारी खाए? एक थारी और आधा। और संगवारी हो, हमर डाहा पानी गिराथे संगवारी हो सुबह से, काय कहाथे, 9:30 बजे ले मतलब शुरू होए संगवारी हो। ईटा बनात रहेन संगवारी हो, ईटा ला मतलब बंद करना पड़ गे ना। हाँ। मतलब टिपी टापर, टिपी टापर गिराथे संगवारी हो, और बादल तो मतलब बहुत करे है, पता नहीं कितना पानी गिरही तो। और अभी तो फिलहाल थोड़ा थोड़ा पानी गिरे संगवारी हो। और हमर किचन रूम के ऊपर में मतलब पन्नी ढाके हन संगवारी हो, ओला लकर धकर ढाके हन ना। हाँ। वो भी चिरहा वाला हे संगवारी हो, ज्यादा गिरही के ले आप मन देखहू कैसे मतलब चुहही तेला ना। हाँ। और काय कहाथे, भगवान करे नहीं गिरतिस संगवारी हो, हमर ईटा मन घलो गल जही ओतना कन हावे ते। और काय कहाथे, हमर किचन रूम में घलो पानी वानी चुहही, तो भगवान करे नहीं गिरतिस, लेकिन गिराथे, देखथन आगे का होही तो। तो संगवारी हो, देख सकत हो कैसे बादल छाए संगवारी हो, बहुत ही तगड़ा बादल है। और पानी भी टिपी टापर गिराथे संगवारी हो, एक एक कनी। और हाथ में दिखाथों संगवारी गिरही तेला। हाँ, पता नहीं मोर हाथ में पानी छीनी गिराथे, छोटे छोटे गिराथे लेकिन। और देख सकत हो कैसे बादल छाए हे। और ईटा मन घलो थोड़ा थोड़ा कच्चा होने वाला है संगवारी हो, थोड़ा थोड़ा होत हे। और देख सकत हो वहाँ दे वो वाला माटी ल संगवारी हो, वही दे ये वाला माटी ल बनात रहे हन। और का कहाथे, पानी मतलब गिरे बर शुरू होगे। और ईटा ल तो देख सकत हो उघारे रहेन तेला भी ढाँक दे हन। पता नहीं कतना बारिश होही तो, बहुत ज़्यादा बारिश होही के ले हमला दिक्कत हो जाही संगवारी हो। देख सकत हो ये वाला ईटा ला फेंकना पड़ जाही, वहाँ दे ल फेंकना पड़ जाही, वो पार हवे तहूँ फेंकना पड़ जाही। और एक खेवार मन घलो गल जाही, ज़्यादा गिरही त। और यहाँ दे ये वाला ला चिरहा वाला ला ढाकेन संगवारी हो, लकर धकर। आप मन ला एमे दिखाथों संगवारी हो, ऐसे देखे ले तो मतलब पता नहीं चलत हे पानी गिरत हे कि नहीं गिरत हे कि। पन्नी में देखाहूँ तो पता चलही। देख सकत हो यहाँ दे ए करा ले गोटेक गोटेक गिरत हे, मतलब ये पन्नी के हा। और यहाँ दे ए करा घलो देखो, और ये दे करा घलो यहाँ दे, और यहाँ दे ज्यादा नहीं गिरत हे, लेकिन संगवारी हो, पानी बढ़त हे संगवारी हो, बहुत ही मतलब अभी अब बढ़ते ही जात हे ना। हाँ। और देख सकत हो संगवारी हो, पानी ह मतलब थोड़ा थोड़ा दिखत होही, लेकिन अभी बढ़त हे ना। हाँ। और पता नहीं संगवारी हो, पन्नी मन हा ये दे देख सकत हो चिरहा चिरहा हावे। और बहुत गिरही के ले का हालत होही बता? बहुत बुरा हालत होही घर के। मतलब ये किचन घर के भी और फड़ के भी। फड़ के तो होही तो होही, लेकिन हमर किचन रूम ह संगवारी हो, काय कहाथें, यहाँ पूरा पानी वानी घलो भर जाही। और काय कहाथें, एदे करा चुहाथे संगवारी हो, देख सकत हो एदे, यहाँ दे करा चुहाथे संगवारी हो, एदे करा मतलब टोंड़का हावे। और पता नहीं, देख सकत हो का हालत होही तो। टीना लगाथस? हाँ। ये तो टीना ला? हाँ। बनही तो, दे ले तो ये करा चुहही, नहीं तो ऐसे लंबा दे देथन। ऐसे लंबा दे दे। मतलब ये वाला ला ऐसे लंबा देबो तो यहाँ करा चुहही। तो बोला तो कहाँ से? वहाँ तो ए करा संगवारी, ए करा चुहही के ले ए करा कहीं मढ़ा देबो। हाँ। ना। ए भगवान, पानी नहीं गिरतिस तो अच्छा होतिस ना। पानी ला जैसे छेकबे, छेकाय भी नहीं। और काच करबो गिरही तो। तो काय करबे? हमरेच मन के घाटा है देख। परिया फेंकत ले ज्ञान पक जाही लेकिन। परिया फेंकबे फिर काय कहाथें, काम नुकसान होही। हाँ। कर्जा हो जाही ना। हाँ। अरे अभी तो 10-12 हजार तो ईटा ह परे हे, ज्यादा बाँचे हे 10-12 हजार। तिहाँ ले परिया फेंकत फेंकत पूरा हे, देखत रहबे कैसे होही तेला। हालत खराब हो जाही ना। हाँ। अरे, ये तो ध्यान करके देखाथे संगवारी हो। काला देखाथस? पानी ल देखाथस? झन गिरतिस भगवान कहाथस? बाजार जाए बर। झन गिरतिस संगवारी हो, अतना कन ईटा हमर पूरा बेकार हो जाही संगवारी हो। हाँ, का होइस बता? हैं? हाँ, बाबू, जा खेलबे जा। बाबू ला कहाथे, वो डॉक्टर हाँ, का दिन है तो। उरी बाबू आ है तेरे पास। तो संगवारी हो, लइका वाला देख के ह बाबू बाबू करत हे। जा खेलबे जा। पानी झड़ी में कहाँ जाबे? पानी गिराथे। हैं? और संगवारी हो, देख सकत हो, एला घर लेबो कहिके, एला आन के राखे हे, जाम पेड़ देख सकत हो। ये दे गोटेक, और यहाँ दे गोटेक। और कहाँ है? वो नीचे डाहन है। और संगवारी हो, ओदे डाहा जगह नहीं कस लागथे, कते करा जगह नहीं है तो? ए, कते करा? के नीचे डाहा झिल्ली में है। कते करा? ये दे करा है। तो संगवारी हो, आप मन ला दिखात हों, जाम पेड़ के बौछार कर दे हैं। आप मन ला दिखात हों, कैसे ढक के राखे हैं संगवारी हो। और ये आज संगवारी हो, हमर हड़िया देख सकत हो, एमे काय फिटिंग हावे, नल फिटिंग। एला गर्मी दिन में पानी भरबो संगवारी हो, और सुपा में ढाँक दे हैं संगवारी हो, एकर मन के बुद्धि, ये देख सकाथो संगवारी हो, कतना कन पेड़ जाम ही जाम है संगवारी हो, है ना? हाँ। अतना कन पेड़ हा, काय कहते हैं, अभी कले गए, खा नहीं सकन नहीं। एक ठा पेड़ के ला तो खा नहीं सकन, तो अतका के ला काला सकबो। तो एला घर लेबो कि कहाथे ना? हाँ। बस में जाबो संगवारी हो हमन घर, तो ओकर सेती एला जोग के राखे हे ना? हाँ। घर में जाम जगाना है। हाँ। आई कहा रे? बगिया बनाबो कहात रहे जाम के। जाम के बगिया? हाँ। अले, सब ला बस में एक टाइम भर लेबो और बस में पकड़ के जाबो ना। हाँ। तले मन खाही, खाबे नहीं जाम। रुक रुक में एक एक झन ला चेघा देबो रे ने। चेघ के खात रही का? हाँ। पानी गिराथे कि नाचा संगवारी हो। वो दे। जिगा जिगा करे, तहूँ नाच दे कनी, पानी गिराथे। ले तो नाच दे कनी। नहीं जानो मैं नाचे। काय कहते हैं, यह नाच के बता दे संगवारी हो। अरे नाचत नहीं, थोड़ा नाच के बता। काय कहते हैं, रिमझिम पानी बरसी छिला वाला बढ़िया गाना लगा ना। है? छत्तीसगढ़ी में भी है का तो? छत्तीसगढ़ी में काय हवे? पानी वाला। रिमझिम पानी कैसे कथे, महू नी जाना, भुला गे मैं गाना। रे बबली पानी कथे। संगवारी हो, सुबह के 10 बज गए हे संगवारी हो, और हमन आए हन, हमन पैरा लेहे आए हन संगवारी हो, काबर कि मौसम बहुत खराब हे, बारिश बारिश हो जाही तो हमर घर में पानी चुही कई के नहीं, हमन पैरा लेहे आए हन ओला छाए बर। और अभी तो बहुत ठंडा है संगवारी हो, हमर स्वेटर मन घलो नी हिटे है, देख सकत हो, पहिनेच हों मेहर। तो मौसम है ना बहुत ही खराब है, ऐसे लगाथे जैसे कि पानी वानी गिरही जैसे लगाथे। तो हमन पैरा लेहे बर आए हन, ये दे मोर पति, अउ ये दे दादू, अउ हा दे उस्मिता, हमन चारों झन आए हन संगवारी मन। ये दे पैरा ला जोराथे, ये दे रस्सी में, ये दे हेबे रस्सी हा नी दिखाथे, पैरा ला जोराथे ये दे। तो मौसम कैसे है बता? संगवारी हो, का बताओं संगवारी हो, हालत खराब हो जात हे ठंडा के मारे। और काय कहते हैं, 2-3 दिन हो गए नहीं, मौसम है ऐसे छावे संगवारी हो। तो ओकर सेती आज पैरा ले आए हन और काय कहते हैं, किचन रूम में देबो संगवारी हो, और नावा पन्नी भी आने हन, ओला ढकबो कहात हन। भाई पैरा जोरा तो संगवारी हो। तो संगवारी हो, हमर छोटे बीबी ह देख सकत हो, काय बना संगवारी हो, रस्सी नहीं है तो रस्सी बनाथे देख सकत हो, जुगाड़ करके। और काय कहते हैं, हमर छत्तीसगढ़ उड़ीसा के मतलब सब जुगाड़ू रहते ना। हाँ। कहाँ ले सीख गई इसे रस्सी बनाए बर? मोर माँ घर के मन इसने बांध के लाने तो। तो ओला देख के सीख गया? हाँ, रस्सी नहीं है तो कैसे करबे, एकरे से रस्सी बनाना पड़ाथे। तो संगवारी हो देख सकत हो, इसने बनाए है संगवारी रस्सी, और मैं तो नहीं जानो इसने रस्सी बनाए बा। और वहाँ दे, उस्मिता ह तो ओकरा नाचाथे। का होगे? है? तो ये पैरा ला लाथन संगवारी हो, और दादू भी आ गे है, देख सकत हो। और मौसम तो देख सकत संगवारी हो, 2-3 दिन हो गए से तगड़ा, का कहते हैं, बादल छाए है और बारिश भी होत रहिसे, और बारिश होही कस लागत है, है कि नहीं? हाँ, बारिश होही जैसे लागत हे, और एक एक दाना कनकी बा गिरतेच हे कोढ़ा सही हाँ, कोढ़ा पानी गिरा संगवारी हो, का बतान, हालत खराब होत हे। संगवारी मन, एदे हमन पैरा लान डारे हन दे, एदे किचन रूम में देबो, एदे कैसन उड़ात हे, एदे झिल्ली हा, एदे पूरा फुग्गा सही फुलात हे संगवारी मन। तो एला निकालबोन, अउ चिरा घला गिसे, तो एला निकालबोन। अउ एहा दे नया वाला पन्नी हाबे झिल्ली, एला ढकबोन ओमे, नी तो एहा चुहही अउ पूरा घर हा भर जाही पानी में। तो एदे नवा वाला झिल्ली ला एदे बनात हे, एला ऊपर में टांगबो संगवारी मन अभी, अउ ओकर ऊपर में ओ पैरा ला देबोन। संगवारी मन, मोर पति हा तावा लान डारिस ने संगवारी मन, आप मन कमेंट करेव तभी लानिस हे तावा ला, नी लानत रहिस हे। काली बाजार जाय रहिन ना संगवारी मन, तो काली लानिन हे। तो आप मन ना कमेंट करे हो ना, तभीच लाने हे एहा, नी तो नी लानत रहिस हे। अउ संगवारी हो, मोर पति हे ना बहुत कंजूस हे संगवारी हो, तावा नी लानत रहिस हे, काली लानिस हे ये दे, ये दे लाने हे। बहुत ही वजन हेबे संगवारी हो, अउ मस्त हवे तावा हा, अच्छा हवे। अउ संगवारी हो, मैं कंजूस नहीं हो संगवारी हो, ये वैसे कहाथे। अउ काय कहते हैं, अब सही कहाथे, संगवारी हो, आप मन कमेंट नहीं करे, नहीं आने रहते। तो संगवारी हो, तावा ला आने हो, अउ काय कहते हैं, कैसे बढ़िया है? हाँ, बढ़िया हेबे। अउ मोटा कैसे हे, मोटा? एकदम वजन हे अउ एकदम मोटा हवे। तो संगवारी हो, एला पड़िस, काय कहते हैं, 170 रुपया पड़िस संगवारी हो, तावा ला। अउ पता नहीं, मतलब महंगा पड़िस का तो, लेकिन बाजार में 100 रुपया मिल जाथे। अच्छा हे, मोटा हे ना, ओकर वजह से लेगिस हे। अउ बाजार में मिलथे संगवारी हो, लेकिन पता नहीं पतला रहथे कि मोटा रहथे, तो नहीं जाना, लेकिन 100 रुपया कहथे, लेकिन ये मोटा हावे ओकर सेती। अउ काय कहथे, दुकान में लेगो संगवारी हो, ये तावा ला, ओकर सेती 170 रुपया लेगिस वैसे लागत हे मोला। हाँ, दुकान में ज्यादा रेट लेथेच ने। बाजार में थोड़ा कम पड़थे ना। हाँ, अब करही में रांधे नी लागे रोटी, अब तावा में रांधबोन। तावा में रांध के अब खाबो कहाथा? हाँ, तावा आ गे। अउ काय कहथे संगवारी हो, हमार बड़े बीबी हे तो काय कहथे, सुते हे संगवारी हो ठंडा के मारे, ओहू ला पूछे रहथेन ता तावा ला, हे कि नहीं? हाँ। अउ वह काय कहथे, नेक्स्ट ब्लॉग में मतलब पूछबो ओला संगवारी हो। अभी तो वह सुते, ओला काला उठाबे ठंडा में। अउ संगवारी हो, कमेंट करके बताहू तावा कैसे हावे तो, अउ तुम्हार दहा मतलब कितना रेट हावे हमर छत्तीसगढ़ में, कमेंट करके बताहू। अउ ब्लॉग ला एंड करथन, अउ लाइक करू संगवारी हो, अउ चैनल ला सब्सक्राइब करू। सब्सक्राइब करू संगवारी हो, जल्दी जल्दी 2-4 लाख पहुंचा संगवारी हो, बहुत ही पीछे भागाथे हमर मन की गाड़ी हा। तो जल्दी फटाफट सब्सक्राइब करो ना। हाँ। अउ नेक्स्ट ब्लॉग मिलबो संगवारी हो, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।